Guys, ma'am, sir, mayad nga adlaw sa kaninyo tanan. Ang akun daad nga ihambal, para mabaton sa scholarship o kay sin-o man, basta scholar. Kay sa tuod-tuod lang, ma'am, sir, pigado gid kami. Si tatay sa may gapangunguma, gapangupras lang, gapangarado sa tawo. Tapos si nanay sa sulod ka balay. Tapos mga bugto ko, duro man kami magbugto, may mga obra man. Ti, obra man. Ti, hipus lang, Nay. Hipus lang danay, Nay. Tapos, si nanay kadya, wara ti obra, sa sulod balay lang. Tapos ang dapli lang namun sa mahaw, igma, yapon kara, kis-a kon mahaw, talagsa, kis-a gani, wara kami pagpamahaw, pero ang dapli namun, kape, pareho kara. Tapos kung mag-igma, di kadlaw, Nay. Di pa, Nay. Kung magtadlung, Nay. Kung mag-igma, ang hawul-hawul, uga, mga sardinas, mga amo ra. Kay kung magyapon, ginataw-an lang kami ka piyak balay namun. Kay wara man kami ti, kuan bay, ti bul-an nga, kuan, nga dapli. Tapos si nanay kadya, may something bay dya sa ulo. Kalma. Hipus ta, Nay. Ay, si nanay kadya, may something sa ulo dya bay. Kaagi dya kang una nga nabuang si nanay. Amo ra nga nagbalik lang. Pero sa ano. Kag si nanay kadya, sa tuod lang, apa dya, apa. Ay, apa gani, indi maglimog, apa, apa. Apa daw, indi. Apa, apa dya si nanay ko. Di na mapamatud-an. Si nanay dya apa kang una. Hipus, Nay. Ay, kung apa kaw dapat indi kaw bay gahambal para mapati da sanda. Tapos, ang kay nanay kadya na-arthritis bay dya. Tapos ang sara, nautod dya kay nagabok, ang sa piyak. Nautod dya ang sa piyak nga kahig. Tapos ang alima na karan nga dya, nabari dya mo. Dya, Nay, ipakita, Nay, ipakita para, pray. Na, amo ra bari, aw. Tapos, ano imo na ihambal, Nay? Tapos, guys, ma'am, sir, si nanay gali kadya kang una, kung wara kami ti mga dapli, mga amo bala karan, si nanay gabaligya ra kang, kuan, kang mga manok. Sang una, sang una nga mayad pa ang ana nga lawas. Amo ra. Hipus, Nay, mabatian ra kami. Apa kaw bay. Tapos, gapanguring lang ra kang una si nanay. Tapos, ay, para lang nga makapatindug kami balay, si nanay gabaligya kang mga drugs kara, mga shabu. Pwede, pwede, pwede. Pwede ra, pwede ra. Pwede ra. Hindi na. Tapos, mga drugs, mga shabu. Dakpon tana kita kara. Hindi. Hipus lang, apa kaw, pati na. Tapos gapanakaw si nanay, amo ra obra na dati. Gapanakaw lang si nanay kang mga manok ka tawo para ibaligya. Tapos, amo ra, ma'am, sir, amo ra sitwasyon ni nanay kilad. Ay, ipa-Facebook mo na ba? Hipus, Nay. Gabaligya si nanay kang una kang mga amo ra, mga illegal drugs, tapos gapanakaw. Ay, wara, indi bay kamaan si nanay kung ano gadalagan sa isip na, kay may something bay si nanay sa utok kara kang una. Amo ra, amo ra si nanay. Apa. Ano imo na ihambal? Apa mo. Apa. Ay. Apa mo. Ano? Apa mo. Ano hambal? Kay apa anay, ano? Sakto na.